Dangu huri ki mata mai e tinda, bata patomangarangu yangu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Pande tadi ana pulu na Miri, malanda tamaya. Dou Miri Ala Ama ma maningu la awangu majangga, Ama, ba wamanggau la tamu na i Miri ma i Miri Yehu Karitu. Mamonungu kau la rehi na yiana Miri mata arua, ka pupuru arunggama Nangahu Matua mu la eti la kanandi ma, kanadu buhang manyaka la patingiru la pulu peka lii panaumu. Ditundaki pera mau manu aru kama Miri, la tamu na i Miri ma i Miri Yehu Karitu, makarai kau dou Miri Ala Ama ma maningu la awangu jangga. Amin. Angu buhangu, na pungu na padiha nda la rehi na yiana, yiani mula huku wasia tu, na pingina, wua parama na mahamu, mapadeni. Yakobu, la kautai, la mata 17 lupa la mata 18. Na pamanginji runda, yaitu yaka la mata 17 na nama wana: Taka na tau, na maningu mangganangu, na mapaweli ditangu, la kawuwungana na yahangu, hala na mbuhangu papieku, na hamu la pangolu, dangu na ngalangu mahamu, la parai, la parukuna. Nyuna, nda na li papadangu, nda na kapilandu. Angu buhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. La tumbuna na korona la rehi na malapahu, palarangu ya na tau la palaku pawianangu. Ngudu la uma. Taka ninya na hau atu. Na tau kawini na mapatumbu parama la uma. Mamatu paramana. Pamulana nya pingi ai. Mamatu pingi ai papamulana. Pamulana nya pingi ai panganguan. Rihi maka padalu hapa yiaha ba dira mbuhanguna pangangu wua pau. Da rihi dangu maka da pau da papamulana. Angu buhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Nda ukumonu ya la eti. Bunda pada da papamulana, lupangu kada ngalangu pawua wua da mahamu la rehina. Beri hamatuna na hareti pingi ai mawua. I Alanda, i Miri Alanda. Ukurinju nanya na panjarana, kana ngalangu la patuwuana. Yadu yaka, la wua lurina la kuli la parama na mahamu. Angu buhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na pulu na i Miri na padiha nda la rehi na yiana. Yaya na kuhina kata ngalangu patu wua luri na mahamu, yaka tamangunya na pangadangu na mapaweli ditangu lai Ala. Na pangadangu na mapaweli ditangu ndia na pahama a dangu na pangadangu pinu tana. Na pangadangu na mapaweli ditangu, yaya na luri manjaku. Na maja eti, na luri tuturu, na mila eti, ndia na haka papa a, nda na kapielu. Taka na pangadangu pinu tana, yayaka na luri kapihi, luri kanandinya na nduma wikina, patumbu ya na pakanyau ruangu, dangu na huri kanandingu akatu. Angu buhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Beri panjaruna i Miri Ala. Lupangu mabadi, bata pamukarungu la pamangunya na pangadangu na mapaweli ditangu lai Miri Ala. Na pingu pangadangu na mapaweli ditangu, yadu yaka na mangalangu la pakapipiha da eti kanandingunda. Hipeku ngalangunda la patu wua lurinda na mahamu. Bata luri manjaku. Bana manjaku na luri papuingunda hapa dua angunda. Amin. Malanda tamaya. Makabeli pamalangu ringgau Miri, kanadu hala manyaka la patingiru na pulu peka lii panaumu, mata arua, na pulu na kurongu ma la rehi na yiana, na makapipi karaman nuka ma la anda luri ma, la luri pawai ma. Mamonungu kau Miri, ambu puli arunggama lakalap lapa lapa miaha la anda luri ma, mata wa Nangahu Matua mu, na maninya manu la eti ma, la kanandi ma. La tamu na i Miri ma i Miri Yehu Karitu, makarai kau dou Miri Ala Ama ma maningu la awangu jangga. Amin. Angu buhangu, puputunu na padiha nda la rehi na yiana. Ambu marua badu la pa like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padiha nda la rehi na yiana la angu buhanda, bunda badaka na tau na mapawai na i Miri. Dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta, bata marenga pandulangu la dalu, bata bua baruya na pulu na i Miri, dangu angu buhanda la YKB. Matawa, kana papurunda wai mangulu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.